अरे सरपंच साहब, सौ बात की एक बात, हम तमारे यहाँ मजदूरी में नी जाएंगा। तम सरपंच बन्या था जब तमने कितना वादा करया था, लेटरिन दांगा, कूटी दांगा, रस्ता सही करांगा, और करियो कई भी नी। अरे तम घबराओ मती, अभी म्हारे सरपंच बने एक साल तो हुई है यार। मैं तमारी लेटरिन भी दिलवा दूंगा, तमारी कूटी भी दिलवा दूंगा, तमारो रस्तो भी सही करवा दूंगा, पर अभी म्हारी मसूर आ गई यार, तेज होके हिड़वा दो यार। अरे सरपंच साहब, हमें इतनी है तमारी बात पे भरोसो, तम सरपंच नी बने था जब हमने तमारी कितनी मदद करी थी, आगे रह रह के वोट दिवाया था, और तमने कही कि जदे तमारो सारो काम करूँ मैं, और सरपंच बनने के बाद तमने कई भी नी करवायो। हम तो नी चला तमारे यहाँ मसूर में। अरे ननाओ नसो मत करो यार, सबके एक दूसरा से काम पड़तो रहे। म्हारी मसूर तेज आ गई, सारा गांव में घूम लियो पर कोई भी नी मिल रिया यार। तम तीन ही चार म्हारे फ्री दिख्या, म्हारी मसूर कटवा लो यार, तमारे भने नगद पैसा दे दूंगा मैं। अरे सरपंच साहब, पैसे नगद की बात नी है, बात विश्वास की है। चुनाव में कितनी भागा दौड़ी करी हमने, तमारे सब दूर से वोट दिवाया हमने, और तमने हमें कई सिलो दियो। अरे तमने वोट दिवाया नी तो पेट भर भर के दारू भी पिए तमने। अरे सरपंच साहब, तमारी दारू पीबे कोई हमें शौक नी चढ़े थो, तमारा वोट का चक्कर में दिन भर गांव में फिरता, गांव में फिर फिर के थक जाता हम, हमारी थकान भगाने का चक्कर में मजबूरी में पीता दारू तो हम। अरे हाँ, हाँ, सरपंच साहब, अजय भाई सही कह रहे हैं। और सौ बात की एक बात, तमारे यहाँ मसूर उखड़ाबे नी चलांगा तो नी चलांगा। चलो रे। हाँ, चलो, चलो। अरे वाह, अकड़ तो देखो इनकी। आखिरकार गांव को सरपंच है मैं, और ई म्हार से अकड़ रिया है। आज तो इनकी अकड़ हेड़ के मानूंगा मैं, और म्हारी मसूर इनसे कटवा में भने कई भी हो जाए, आखिर गांव को सरपंच है मैं। अरे अजय भाई, ओ अरविंद, अरे यहाँ आओ। अरे कई के, आ रिया। कई हो? अरे मैं असी कह रहा था, म्हारी मसूर बहुत तेज आ गई यार, उखड़ा लो। अच्छा, मसूर उखड़ानी है, ठीक है, कितना रुपया देगो? अरे जो गांव में चल रहे हो ले लीजो। अरे गांव में चल रहे हो उससे हमारे मतलब नी है, हमारे तो 1000 रुपये चाहे। देख कितनी भयंकर घाम पड़ रही है, इनमें उखाड़नी पड़ेगी हमारे। चलो ठीक है, 1000-1000 ले लीजो, पण चलो सही, कितना आदमी है तम? हम चार आदमी है, तीन तो हम अने एक ही अरुण, चार। चलो, चलो। हाँ चलो। सुन विशाल, वो तो तू है, थारा यहाँ 1000-1000 रुपया मसूर उखड़ाबे चल रहे हैं हम, नी तो अपना गांव का सरपंच साहब मना मना करेगा, हम नी गया तो नी गया उनकी मसूर उखड़ाबे। अच्छा, हाँ तो ले चलो, म्हारी उखड़ा दो। हाँ, हाँ, चल। अरे अच्छो रे, तम सरपंच साहब की मसूर उखड़ा नी गया, झूठा वादा करे वे। वही तो, अरे हमारे से कही कि तमारे को लेटरिन बनवा दांगा, अने सड़क बनवा दांगा तमारे नंग की, कई भी नी करवायो उनने। हाँ लो चलो, अपन तो लेट हो रहे हैं। सुनो, यो अपनो मसूर को खेत, हाँ। ये टुकड़ी के उखाड़ के फिर बड़ा खेत में उखाड़नी है। ठीक है। उखाड़ो। उखाड़ो रे। या रुखड़ी मत उखाड़ दे, बस मसूर मसूर उखाड़ लो। हाँ। उखाड़ो, उखाड़ो, जल्दी जल्दी उखाड़ो, अभी तो बड़ो खेत रह्यो है। हाँ, हाँ, ले उखाड़ो रे। अरे मोटा, उना घाम के कई देखे, सांझे 1000 को नोट भी तो लेगो तू, उखाड़ उखाड़। उखाड़ो। अरे सही से जमाओ मसूर। सही से जमा रे। उखाड़ो, उखाड़ो, उखाड़ो। सुनो, तम इन्हें टुकड़ी के उखाड़ के, वो जो वहाँ बड़ो खेत दिख रहे हो नी? हाँ। वहाँ आ जाजो, मैं चलू है। हाँ, ठीक है। पानी की जुगाड़ करूँगा मैं। हाँ, हाँ। जल्दी जल्दी उखाड़ो रे। ले विशाल, उखड़ गई थारी मसूर, या लीली बची तो घर घर का उखाड़ लीजो तम, ला दे हमारा 1000-1000 रुपया। 1000-1000 रुपया? हाँ। रुको, सरपंच साहब के आन दो, वे देगा, म्हाकन का धर्या 1000-1000 रुपया। अरे यो कई चक्कर है यार, लेके तू आयो हमें, तू पैसा दे नी, सरपंच साहब क्यों देगा? यो कई चक्कर है, तम म्हार से अकड़ रिया था नी, तो लो अब देखो। असो कई दिमाग लगाऊं यार कि या मसूर इन पे उखड़ा लूं। अरे सरपंच साहब, एक काम थो यार तमसे। कई? मोए 5000 रुपये उधार दे दो, जरूरत लग री। अब रुको नाना होन, सुन, तू ये 5000 रुपये ली जा और भने इनके दीजे मत तू, पर म्हारो एक काम कर दे यार। कई पटेल बा, ये 5000 रुपये रख लूं और भले तमे दूंगा ही नी, तमारो बस एक काम कर दूं। अरे बताओ, कई काम है? अरे थारे बस इत्तो सो काम करनो है। तू अपना गांव का अजय, अरविंद और अरुण के पहचाने? अरे हाँ, हाँ, पहचानू है नी। थारे कसे भी करके उनके म्हारा यहाँ की जगह मसूर उखड़ाने मजदूरी में लानो है, भने तू ये 5000 रुपये मत दीजे म्हारे। बस इत्तो सो काम? अरे तो ठीक है, अभी लाऊं उनके मैं मजदूरी में। सुन, उनका कने जाए नी तू, तो उनसे यूं मत कीजे, क्यों म्हारा खेत पे जा रिया मसूर उखाड़बा। उनसे यूं कीजे, क्यों थारा खेत पे जा रिया मसूर उखाड़बा, पैसा देते टाइम मैं आ जाऊंगा, म्हारा हिसाब से संभाल लूंगा। हाउ सरपंच साहब, म्हारे कई, मैं तमारा खेत में लाके खड़ा कर दूं, एक बार तम संभाल लीजो, पण अभी 5000 रुपये नी दूंगा मैं। अरे हाँ, हाँ, मत दीजे, 5000 रुपये तू ही धर लीजे बस। हाउ ठीक है सरपंच साहब। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। ये म्हार से अकड़ रिया था नी गांव का सरपंच से, अब फंसेगी मुर्गी होन जाल में। अरे बाप रे। अरे विशाल, थार से या उम्मीद नी थी यार, तू थारा खेत की कह के सरपंच साहब का खेत में मसूर उखड़ा बुलायो हमारे। पर चल ठीक है, अब हमारा 1000-1000 रुपया दिवा सरपंच साहब से। अरे अब कसी री, तम म्हार से अकड़ रिया था नी, आखिरकार मैंने सारा खेत की मसूर तमार पे उखड़ा ली, अब 1 रुपयो भी नी दूंगा मैं। ले चल नाना, आखिरकार गांव को सरपंच है मैं, म्हार से बच के कहाँ जाओगा तम? अरे बाप, किसो अरविंद, ये सरपंच तो बहुत चालू उठ्यो रे। मैंने वोट भी ले लिया अपना से, अने काम भी नी करियो, अने फ्री में मसूर भी उखड़ा ली रे अपना पे। बहुत चालू है रे।